Bơ lăn tap tay dô, ră bar dô, dô rap. Ŭnh bơh tay ta lah, gĭt đa u đêm bơ sa mơ chô. Bơ lăn vach oi dô. Hi everyone, we're getting ready for dinner, so as we get ready, let us begin with prayer. May we pray. Holy God, thank you for this beautiful day that you've given us and for this lovely couple. We pray all kinds of good things for Julian and for Gwen and their life together, and we pray your blessing over this meal we're about to share. May it build and strengthen us, and may it be a foretaste of the great banquet one day we will all be able to participate in. We thank you, God, for every gift, every blessing, and for the gift of love. In the name of Christ our Lord. Amen. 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 Hơi, pă ndơ sông sa hơi leo. Hơi là. Hơi sa, sa ndơ sa hơi, nau. Dô nyi pra pra ma. Hơi sa ndơ sa hơi. Sa ya tơl. Nă, mâu bu pin. Lĕ aman kon sa tâm ta hŏk. Sa ta. Ê, bu dô môi ai mê. Ê, bu dô tâm ai mê. Ê. Bơ, văt, ma na jêng na sa mô. Ê, ma mô, ma mô. Hên đến ngõ đó, hên đến đó. Son dơ sa ơi, mon Duy. Hả? Son dơ sa. Sa, ừ, con. Cái này bà. Sa hả? Ê, lơ, lơ, lơ. Mà họp điểm. Lơ, hâm. Sa tay, sa tay. Nă, nhŏ, nhŏ, rek bep. Wah, grande sông sa on. Ê, nă sông sa ndơ dessert, i dô che, i dô ăn tôk păng, i thơ̆ ma. Gah păng sŏ lŭk ngơi, bơ sam jung. Dessert, yeah. Yeah. Okay. Ndăm ma nây khân păng hih pa ma deh geh ndơ sông sa. Ata hơ bia pô, bia pa, tôm nă. Ndăm ma nây khân păng nă. Ơ, ƀon vay ôh. Ơ, vay lăng mon bơ. Ngăn, ngăn, ngăn chô ba. Mâu tâm mâu tay. Sŏ ndơ sông sa ơ mon ma. And on the other side too, four lines. We let y'all come, don't worry. Ntô. Ntô ăn bê hê ta. Ơ, tham bơm bơm anh tâm nă anh. Bơm rui hả? Ơ. Dah lah, ê, prăm ê, cho chụp, cho chụp prăm ê. Good, right? Good. Hell yeah. Mexico, good. Hey, the rice? I love it, man. I don't know, Mexican rice, Asian rice, but I think it's good. Water? Water? Where you, Chinese, right? Me? Yes, I don't know.